Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu, karibu mwami, karibu mu mwoyo kwanje. Karibu mu mwoyo kwanje. Karibu. Mwami Yesu yitsominywe. Muloli wanje na muhulikhitsi wanje wosi uba nuli, mutsimbeka tsiosi tsiebuluya, mbola mirembe muno. Nyasaye ni mulayi, ukhuyanzire khandi khwakhatukha litukhu lindi khuhulira khurula khuye. Shichira ling'ana lia Nyasaye ni Nyasaye. Ling'ana lia Nyasaye nilimoloma amang'ana, khumanyanga Nyasaye amolomanga. Nyasaye weru ni mulayi, amolomana khutse buli inyanga yosi. Libulakho ling'ana liosi liunyala khukanakanya mushivala, nohomba liunyala khureba mushivala, nohomba likholekhanga mushivala, ne litsa likholekhe likhali mubanjeli tawe. Ling'ana liosi banjeli likhubola muhubiri kwamba liukanakana ni lihiero lialiho khale. Na liukanakananga ni lichenielo khandi tayari liliho. Khu Nyasaye ni mulayi, akhuhetsa ling'ana lie khukhwongosa khuba imapu yukhumanya khunyala khuba khutsitsanga litukhu lia nundi, litukhu lia mukamba, ni miaka chieru chia mukamba. Nyasaye ni mulayi muno, amolomana khutse makhuba kali makali. Nundina ndenya khumoloma ling'ana lia Nyasaye khurula mushitabu shie Tsinyanga. Tsinyanga tsia khabili, anoho ashiranganga Mambo ya Nyakati muluswahili, Mambo ya Nyakati wa Pili, anoho Makhuba ki Tsinyanga tsia khabili, muliango ni 32, ndaranga lubaso lwa 10, manzi mpaka lubaso lwa 12, na nishili khusoma khulasala. Nyasaye weru mutakatifu, mulonji we likulu ni liloba, na biosi bilimu, iwe walonga mundu numuyanza, numulomba khumufwano kwo, nubola yamihe bindu biosi, abe mundu unyala khuchenderera mumoloma naye, muborana naye, abe mufwano kwo kwafwanane niwe, nuyanzirwa naye. Na nako kachiranga Mwami Yesu, shikhwibiriranga khusoma ling'ana lio, nokhulimoloma mba, shichira muling'ana ili yenyene nilia khwakanakho niwe, na nene lia khulomba buhusiano bweru na iwe. Nene likhuhetsanga liba mwoyo, shichira ulakana ubola, mundu shalaba mwoyo shichira mukati, nabutsa shichira ling'ana lirulanga khuyiwe Nyasaye mwene. Nyasaye weru Tata uli mutakatifu, khwenya khuranga ling'ana, umbekhe makura, usitsahe shichira nibe Nyasaye. Iwe shuli Nyasaye uli na upakuzi mba, nabutsa ulonda ling'ana liolio khulikamilisha. Iwe Nyasaye weru Papa, lwa ndenyanga khulera ling'ana ili, yikula muhulilitsi wanje maroi kumukari, atukhe khura ling'ana linyala khuba lilomba likalukhana mumaisha keke, mulimenya lie, limenya lia bana, na limenya lie na barende, nalombe buhusiano buli bulayi na Nyasaye wewe, shichira khuhulilitsa ling'ana ili. Nebayaka nimanyi Mwami Yesu iwe ulakhola, lwa ndenya some ling'ana, umbe luchi, lwa ndenya khwirwatsa, umbe likhunula, shichira iwe uli mutakatifu. Lira lio litsominywe, khuyaka matiti saba mulira lia Yesu Kristo, Nyasaye weru. Amen. Muloli wanje ni muhulitsi wanje, ndenya khusoma shitabu shie Tsinyanga tsia khabili, muliango kwa 32, khuli mboli, ndenya ndanze lubaso lutititi lwa 10, manzi mpaka lubaso lwa 12. Evanjili ibola ndi, Mwami Senakeribu wa Ashuri abolanga, ni shina shia mukholanga numubula ni tsingulu? Ni shina shia mukholanga namubula ni tsingulu? Lwa mutsiriranga khumenya mulitaala likali lia Yerusalemi, lia mutsiku abotokhana, nalibotokhane. Mwami Hezekia amukatanga shichira yenyanga inzala nubuluhu khumutibitsa, lwabolanga Mwami Nyasaye, uli Nyasaye wenyu, alitsa khumuhonyinya khurula khu mwami wa Ashuri. Naye wapomolanyinya habundu hanyishi ha bandu basalanga khu Mwami Nyasaye nende bwali bunyishi. Khandi naboolera bandu ba Yuda nende Yerusalemu khutukha khusale, anoho basale khandi khukholera misango khu bwali bulala bwonyene butswa. Mwami Yesu aherwe luyali. Hezekia yaboola bandu batukhananga bapomolanye bwali bundi bwosi, basale khu bwali bulala bwonyene. Ndenya khumoloma ling'ana lia Nyasaye khubola ndina, khupomolanye bwali, khusale khu bwali bulala bwonyene, khulaba nu bulechi. Sala khu bwali bulala bwonyene, ulaba nu bulechi. Pomolanya bwali bundi bwosi, sala khu bwali bulala bwonyene, ulaba nu bulechi. Nyasaye amoloma makhuwa manyishi mu Evanjeli. Yatukha abundu namoloma mushitabu shia Baefeso 4:5 nabola, khuliho na Nyasaye mulala, lisubira lilala, lipatiswa lilala, Nyasaye mulala uli Tata wa bandu bosi, khandi Mwami mulala wa bandu bosi, ukholanga mihinziro mu bandu bosi. Khuli na Nyasaye mulala, ni lisubira lilala, na bubatiso bulala, na Tata mulala, uli Nyasaye wa bandu bosi, ukholanga mihinziro mu bandu bosi, khandi uli mwoyo mu bandu bosi. Nyasaye mwene mulala uyu, ni lisubira lilala ili, nelikholanga muhinziro mu bandu bosi. Buchira Nyasaye mwene uyu, kubulaho muhinziro kunyala khukhola, kwakhola shindu. Hezekia lwa yalola mundu ulangwangwa Senakeribu nachayanga bana ba Nyasaye, shichira umenyi nabalekanga buli nyanga, yababoola khwenya khupomolanye bwali bwosi bumenyanga mushibala shia Yerusalemu na Yuda, khube nu bwali bulala bwonyene. Shichira nikhuba nu bwali bulala, khulamanya ndina khuli na Tata. Shichira Tata nu mulala, na lisubira lirula khu Tata ni lilala, na libatiso lirula khu Tata ni lilala, ne nelikholanga mihinziro mu bandu bosi, na ndiakhakhola mihinziro mu bandu bosi, ma banyola liba mwoyo khurula mu muhinziro kwa Nyasaye. Mwami Yesu aherwe luyali. Musoma mushitabu shindi shikhubolanga mu Yohana 14 lubaso lwa 13, Evanjeli ikhubolanga, nabutsa muboleranga, shiosi shia mureba mulira lianje inze ndakhola. Nabutsa mushili khureba khu shindu shiosi mpaka khutukha nunu. Mushili khureba shindu, mushili khureba shindu shiosi mpaka khutukha nundina. Nabutsa mba muli bamureba shindu, khali ndakhola. Labda iwe wikhale ubolanga, "Nyasaye uyu khali khulola nakhola mba, Nyasaye uyu khali handa arebere." Nyasaye abola uri, "Ushili khureba shindu, ulaba niwareba shindu yalakhola." Nyasaye weru alangwa Yesu Kristo, abolanga, "Ulaba niwareba shindu, inze ndakhola. Numureba mulira lianje, inze ndakhola. Nabutsa khutukha nundi, mushili khureba shindu." Amen. Lira lia Tata liherwe luyali. Nyasaye abola amakhuwa makali khubakhukahulilanga, bamweru na bayanze, akhurebe shindu mulira lielie, khani yakhola khale. Nabutsa khutse khwamenya mulilalamika, khwamenya mulitulana, khwamenya mulibola mang'ana kabutswa, khwamenya mulihayahayitsa. Nabutsa khubatsa khwareba shindu, khani Tata wakhola. Shichira mbolanga ndi mushitabu shia Bakolosai 3, lubaso lwa 17, abola, "Shiosi shia mukhola khu ling'ana anoho khu shikhole, mukhole biosi mulira lianje Yesu Kristo, nokhwitsominya Tata muye." Khukhole biosi mulira lia Yesu Kristo, nokhwitsominya Tata muye. Khwitsominya Tata mulira lia Yesu. Nikaba nikhusala shindu, khusale mulira lia Yesu. Nikaba nikhusala khali bushuma niwenya khulachira, khusale mulira lia Yesu. Nikaba khwenya khunga khali matemuni, khunji mulira lia Yesu. Nikaba khali mwenya khusala shichira butakha buli mutsingo noho mutsimbia, sali mulira lia Yesu. Nabutsa mushili khureba khu shindu shiosi mulira lianje. Shichira ndi unyumba mwareba, khani inze Yehova Nyasaye ndakhola. Lira lia Yesu liherwe luyali. Nenya khukalukha nimbora ndi bamweru na bashanje, mundu ulangwa Senakeribu, yali ni lituya likali munonono, yali ni lichinga likali munonono, shichira yali yamenya nalekanga mataifa kandi kosi kamenyanga himbi naye. Yali ni lijeshi likali, lyaba lijeshi lia Bashuri, ano Bashuria. Bandu bene abo bali bamenya, balechereranga barende babo bosi. Bali ni lijeshi li tsingulu, baba ni lijeshi li bunyali, na bikhoyera lijeshi li bunyali, bilola ni bihulira, bamera lusuyo lu khwihulira, babolanga abulaho mundu hakari heru unyala khulecherera khutse. Bakwana na Israeli litukhu li khuranga, balecherera Israeli, bakwana nabo lwa khabili, balecherera Israeli, bakwana nabo lwa khabaka. Lero Nyasaye amana asinjilitsa mundu ulangwa Hezekia, namubora, "Hezekia, iwe khuli uli mundu ulangwa muprofeti wanje, ndenya utsi ubore bana ba Israeli balekwa shichira shindu shilala." Basala khumatsabau manyikhi, balomba matsabau kabaka, balomba matsabau kikulu, bakalanga matsabau kabaka, bakumbakhira bwali hakulu munonono, balombaho bisako bibaka, balomba matsabau kabaka, matsabau kenako, katsabau ku Mwana, matsabau ka Tata, na matsabau ka Roho Mtakatifu. Bayumbakha matsabau kabaka, khulwa barebanga, shibanyalitsa khuleka, shichira bali na matsabau kabukhane, bayebukhanya Nyasaye bipande, bayebukhanya Nyasaye bamure mutsinzabukhano. Ne shichira mufalme mulangwa Senakeribu, na barende bali Yerusalemu na Yuda, babaleka buli inyanga, shichira babula Nyasaye, basalanya Nyasaye, shibali na Nyasaye tawe. Lira lia Yesu liherwe luyali. Muwulilitsi wanje, ndenya khukhubora, Senakeribu yikhonya nabola, "Inze ndamenya ndaleka." Mundu ulangwa Hezekia ababeheranga, abola, mutsi mupomolanye matsabau kosi, mupomolanye matsabau kabaka ako kosi, musale khubwali bulala, mutsi mupomolanye bwali bubaka bwa balombo yobo, musale khubwali bulala. Nutsia mutsikanisa tsinyikhi, khulanyola khwalomba bwali, bisako bibaka imbeli, shisako shia hakari shirambi muno, shisako shikhundulu ni shikhundulu, bilondi khubimbichili, bulombi bwali bubaka, khumukhono ku Tata ali hakari, na khumukhono ku khuli nu Mwana, khumukhono ku khuli na Roho, yaani khubola Tata, nu Mwana, na Roho. Amen. Khukhusala mumakanisa aka buli litukhu, shindu shikholekha mba. Sitani wakhulecherera buli nyanga. Khusala buli litukhu, shindu shisinjila mba. Khusala buli litukhu, shindu shikholekha mba. Khusala buli nyanga, shindu shikholekha mba. Khwenya khali khubula, shindu shikholekha mba. Khali mulwale mukanisa khubohona mutsa ni butinyu bwere. Khali tsa muhura lero mulema uchendi ni butinyu bwere. Khali khuhulira tsa mundu usalire khumatsabahu ukuli mutoka ni butinyu bwere. Khuhulira tsa khali mundu usalire khumatsabahu unyoli mwana kakholekha mba. Paka bandu batukha babola ndina miujiza cha wana mitume. Lakini inze ndenya mubore, Yesu yakhubola ndina, muba musubira mulira lianje, mulakhola makali khubira kinze khola khalunu. Kwa nini makali aka kabula khukholekha mumakanisa ka Yehova Nyasaye? Kakholekhanga shichira khwahulira ibanjeli ya Nyasaye mba, khwayahulanya ba Nyasaye, khwamulombera bwali bubaka. Na Nyasaye abolanga, "Hulira iwe Yerusalemi," mushitabu shia Kumbukumbu la Torati 6:4. Nyasaye abola, "Hulira iwe Yerusalemi, Yehova Nyasaye Tata wowo, Nyasaye mulala wonyene, naiwe usubire Yehova Nyasaye mwenoyo, na umurumikhire ni tsingulu tsiotsio tsiosi, nobucheri bwobo bwosi, ni tsinganakani tsiotsio tsiosi, na wekitse bana bobo, khuba nuwikhale, nuchendanga, nusinjire, ubabolere ndina, Yehova Nyasaye Tata wenyu ni Nyasaye mulala wenyene." Lira lia Yesu lihelwe luyali. Natukha abundu, ne Yesu niyenya khurula mushibala, nabolera bana ba Israeli ama barumikhi bebe, nababolera ndina, mushitabu shia Mathayo 28:11, mutsi muliloba mwosi, mwirwatse ibanjeri, na mwechitse, mubabatise bosi mulira lia Tata, no Mwana, na Roho Mtakatifu. Shiyakhubolanga khuli na banyasaye babaka tawe. Shiyabola Nyasaye Tata, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho tawe. Yabola mulira lia Tata, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Mitume bebe shichira bali bamenyi na Yesu matukhu manyikhi, batukha khumanya abolanga lira liliho. Lira ili nelia Tata, lira ili nelia Mwana, lira ili nelia Roho Mtakatifu. Yesu yamanya nakhubolera mushitabu shia Yohana Mtakatifu 5 lubaso lwa 43, nabola, "Inze nditsi mulira lia Tata, lakini mumbulira mba, undi alitsa mulira lielie, khani mumuhulire." Yesu nelio lira lia khuherwa, lira lia Tata weru. Na Ezekieli yamaya bora bandu aba, "Ndenya mupomole matsabau, ndenya mupomole matsabau kosi kabaka, mure hasi, mumbakhe matsabau malala. Ndenya murulitse lisubira li khubola Nyasaye Tata, ndenya murulitse lisubira li khubola Nyasaye Mwana, ndenya murulitse lisubira li khubola Nyasaye Roho Mtakatifu." Mumanye ndina, Tata lira lie ni Yesu, Roho lira lie ni Yesu, na Mwana lira lie ni Yesu. Nomumbakha madhabahu kenako, nomumbakha mwilisubira lilala, mu Roho mulala, mu Tata mulala, mu ubatiso mulala, Tata alakhola makhuba makali mumunyaka khulekhanga mushibala shiosi. Lira lia Yesu litsomnywe. Yapomola, yabukula bandu nabola khulapomola, khupomole madhabahu. Nibakhapomola madhabahu, bakhalomba madhabahu malala. Yetsa mundu ulangwangwa Senakeribu, yamusekherera lundi, yamusekherera yabola, "Uyu yakhola shina?" Yamusekherera yabola, "Inze ndareka mataifa buli inyanga, lero uyu nakhubolere shina? Khutsie khwamenya khurekanga." Nabutsa yabula khukundula shindu fulani. Kwamba nundina, khuli na madhabahu malala, khuli nubwali bulala, bwali bubetsa bwakhuchanganyikiwa, bumali khupomolanywa, bwali bubetsa bukhuhayahaitsa, bumali khupomolanywa, bwali bubetsanga butsimbia, bumali khupomolanywa. Nundi khuli nubwali bulala, bulangwa bwali bwa Yesu Kristo. Mundu asekhera nabola, "Uyu atsire mwibukana, shichira nunu abula tsisendi. Uyu atsire mwibukana, shichira yalekha ikasi. Uyu yatsia mwibukana, shichira abula mang'ondo kokhung'wera. Uyu yatsia mulibukana, yalekha byakhukholanga, shichira nunu akanakana atsi mwenomo, alaherwa obwirwatsi." Ndenya khubolere nekoma imikini sheru, shikhutsia mulibukana mba, nelichomo lieru, likhutsia mwibukana mba, lakini khwinjire mwibukana, khubukula Yesu Kristo abe mwami weru. Abe bunyali bweru, abe tsingulu tsieru, abe lishingwa lieru, abe luliro lweru, abe bunyali bweru, abe musikali weru, abe chemedali weru, abe mulwani weru. Shichira ye wenyene neye unyala khunyala vita, abulaho unyala khunyala vita bililoba natsire mumi Nyasaye. Lira lia Yesu litsomnywe. Lwabumbakha bwali bulala, nibakhamala bukhumbakha bwali, Senakeribu yitsa ni lijeshi. Lwayitsa ni lijeshi lielie, yenyanga khukwana mundu ulangwangwa Israeli, halala na Yuda, nibimirirwangwa na Hezekia. Yakwana yenyala shindu mba, yakwana litukhu lienelo, yarula ni tsisoni tsingali, khali tsiali tsisoni tsiunyalitsa mba, shichira majeshi keke kosi kasinzwa, naye mwene khandi nachimirwa. Nalolekha yenya atambitswe, natambitswa khutukha mulikhutsa. Bandu bitsa khumanya ndina, kweli khubwali bulala khuli ni tsingulu, khubulaho tsingulu nuli nubwali bunyikhi, khubulaho tsingulu mubwali bwa matemoni, khubulaho tsingulu mubwali bwa Setani. Shichila litukhu lindi bandu babukula Takoni, batsia bahira mukanisa, nusoma Samueli wa kwanza 5, bahira mukanisa basinjilitsa khubwali bwa Nyasaye, babukha subuhi, banyola Takoni akwire maunama, nibakalukhutsa basinjila khandi, babishanya bwali bushibala nubwali bwa Nyasaye, babukha subuhi, banyola Takoni akwire khandi. Litukhu liakhabaka bakalukhutsa, lero banyola Takoni akwire, amunikhana bipande bipande. Ndenya khubore nusinjira mu Yesu, adui bo balamunikhana bipande bipande. Ndenya khubore nusinjira na Kristo, batamanu bobo baliitsa munjira indala, lakini balirukha mutsinjira tsiranu na tsibiri. Luya lwa karibu lubola tsinjira saba. Simikha bwali. Ndenya khubola muluya wanje, khwenya khurandule bwali, khwenya khwononye bwali, bwali bwa bakanga, bwa khusimikha muhiri, khwenya khwononye bwali bwa khusubira minyasaye chibaka, bwa khusubira minyasaye chikhaliho. Ndenya khupomolanye bwali bwa khusubira khubuli nyanga, walomba machina kabaka munzu, ubolanga nako Nyasaye, norula uretsa khushikhulya, yaboni ba Nyasaye mba, ulachecherwa buli litukhu. Yo wabukula bisala, wara mungubu, shisala shilala uboha mushitambaya khumurwi, shisala shindi uretsanga mukola ilishati, shisala shindi uretsa muhemu yingubu. Ndenya khubola bisala bo bikhonya mba, nopomolanya bwali obwosi, yobo nubwali bukhulekwa, yobo nubwali bunyala khubula khutsia shibala, yobo nubwali bunyala khubula khusinjira. Ndenya khubola pomolanya bwali, bwali bwa matemoni benya muhiri yenyu, bwali bwa mwabikha machina kabarula mukubanda, kalangwa makhumu, machina kabetsa mumuchera, machina marerere kabisa. Bandu babukula machina kenako, yitsa ara hango, asimikha machina kenako kabaka, yakalanga banyasaye, nasinjira narula ilwanyi, asala khu machina kenako, nasinjira narula ilwanyi, mulahenza khuliuba, asutsa mare ibuluka, asutsa mare indangu, asutsa mare watsitsanga. Ndenya khubore bwali bwenobo bunyala khuhira shibala mba, bwali bwenobo bunyala khusinjirira mba, bwali bwenobo bunyala khukhonya mba. Ndenya upomolanye bwali, usinjiritse bwali bulala bulangwa Yesu Kristo. Chichira Wakolosai abolanga, ndenya khubore ndina, yosi shamureba muli, byosi bya mureba khuling'ana anoho khulikhola, mukhole byosi mulira li Yesu Kristo. Yesu naye bwali, bwali bukhutukha khuhonya limenya lyeru. Yesu nabo bwali, bwali bukhunyalitsa khuhonya bulwale bwa kansa. Yesu nabo bwali, bwali bunyala khuhonya mundu ulwala buchere. Yesu nabo bwali, bwali bunyala khuhonya mutakha ali mushibala. Yesu nabo bwali, bwali bunyala khuhonya balwana hango, alere mirembe. Yesu nabo bwali, bwali bunyala khuhonya wali ubula mwana. Bwali bubaka buhonya iwe mba, bwali bwa machini buhonya iwe mba, bwali bwa misambwa buhonya iwe mba, bwali bwa liroko buhonya iwe mba, bwali bukhusi bwimili buhonya iwe mba, bwali bumisala buhonya iwe mba. Randula bwali, ure hasi, pomola bwali, bwali bwa basali, walomba basali, balangwa banga kalumanzira, walomba basali wabahamira, bali Kibera, bali hena, wabara khali mumatalumu, wenya ubatsukhe ubole undi ali Busia, undi abatsukhe abole undi ali Mumiasi, undi abatsukhe abole undi ali Tilichi yamanya, undi abatsukhe abole undi ali Kibira yamanya, undi abola undi ali Mathare yamanya. Bwali bwene obu burulamu ni tsisoni, bwali obo buli nu bulechi mba, bwali obo butsa khukunamukha imberi wu bwali bwa Nyasaye. Bomola madhabahu, madhabahu ku bwali, bwali bubutakha mulitala lienyu. Ndenya usinjire ubomole madhabahu, madhabahu kwa basali, basali bamachini hango henyu. Ndenya urule ubomole busali, basali babukhumu, bitsa babukula bimoli, bakhalaka mutsindekeo, bare mumisala, bitsa bakhalake tsimbuli, bare mumisala, bitsa basinze makondi, babitse masayi mutsinzu, bwali bwene obu bunyalitsa mba. Bitsa bamike tsingokho, batsunguke na masayi, khurula muketi batsunguke khutsinzu. Ingokho inyala khuhonya mundu mba, ingokho inyala khuhonya mundu mba, shichira mundu ni wipeyi khubira ingokho. Ing'ombe inyala khuhonya mundu mba, shichira ing'ombe mundu ni peyi khubira ing'ombe. Yesu wenyene ne uli ni peyi ilekhani khukula iwe. Yesu wenyene naye madhabahu kanyala khuhonya iwe. Yesu wenyene nako madhabahu kanyala khuhonya mwanadamu. Rula bwangu mutsimbakha tsia butsa, rula bwangu mutsihiri, rula bwangu mu madhabahu, madhabahu kubwali wa matemoni, rula bwangu mumasala ka Tata nu Mwana ni Roho Mtakatifu. Lekha khusambulanya Nyasaye, lekha khutsukanya Nyasaye, lekha khukabulanya Nyasaye. Nyasaye weru alangwa Yesu, yakho ne madhabahu malala kenyene kanyala khusinjira kahonya. Lira li Yesu ne lira li bulechi, lira li Yesu ne lira li bunyali, lira li Yesu lihonyinyanga, lira li Yesu litakasanga, lira li Yesu lisinjiritsanga, lira li Yesu lihonyinyanga, lira li Yesu litachirikhanga, lira li Yesu nubatisirwe mulio ubuhonyinywangwa, bulari bwa matemoni bwosi burula khuibe, shichira lira lia Yesu, mulira lia Yesu lienyene neli na masayi, shichira Yesu wenyene neli likondi liasinzwa, likondi liasinzwa ha musalaba. Nubatisirwe mulira lia Yesu, bwoni bwo burulanga, lakini mu Tata nu Mwana na Roho, dhambi zako zinakaa. Nubatisirwe mu Yesu, mihinzi cha matemoni chirulanga khuibe, shichira lira lia Yesu neli na masayi. Lira lia Tata, Tata ali na masayi mba, shichira Tata ni Roho. Nubatiswa mulira lia Roho, Roho ali na masayi mba, lakini lira lia Yesu nelo lira lia Tata, lira lia Yesu ne lira lia Umwana, lira lia Yesu ne lira lia Roho. Uchira ubatiswa mu Roho, uchira ubatiswa mu Yesu. Nubatiswa mu Yesu, bwoni bwo burulanga. Nubatisirwe mu tsitaito tsibaka, dhambi zako zinakaa. Nubatisirwe mu Yesu, babekhu balolanga, bandu ba Yesu yatirakhu, balola ni balola tsimoni tsiabo tsibohololwa, nibatukha khulola, bakumba balimu batukha khwibulwa, banga Lazaro barula mu bilindwa, shichira bwali bulala bulangwa Yesu Kristo. Mu mubiri kwa Yesu, khuli nu bwali bwa kutosha. Mu mubiri kwa Yesu, khuli nu bwali bwa kilikali. Mu mubiri kwa Yesu, khuli nu bwali bukhalekwa. Hamba ubukule Yesu. Nubukula Yesu mu maisha ko, ulalola nulekanga. Ulalekwa khandi na bafalme bakhusekhereranga, bandu bakhusekhereranga shichira hango hatandana, bandu bakhusekhereranga shichira bana bo basoma mba, khuli mfalme Senakeribu yasekherera Hezekia, lakini mwishowe yarula ni tsisoni, shichira Hezekia yasinjilitsa Yesu. Napomolanya bwali bundi, ndenya usinjilitse Yesu. Bandu bakhusekhanga, bana bo batindikoya, sinjilitsa Yesu, bana balakalukhana. Bandu bakhusekhanga, uli nakhatsu khubunyasi, sinjilitsa Yesu, khulumbakha lichina. Bandu bakhusekhanga, iwe unyala khutsia wanyola ikasi mba, sinjilitsa Yesu, usasamula ikasi. Bandu bakhusekhanga, ubula likanisa, likanisa liolio bandu binjilamo nibakora, sinjilitsa bwali bulangwa Yesu. Ikanisa lilakhomera. Yesu niyinjire, bindu bikalukhananga. Yesu namulome, bindu bikholekhanga. Yesu namulome, bindu bisinjiranga. Yesu nahuki mwikha, bindu bikholekhanga. Shibala shitecheranga, machina katikhanga, matemoni kahukanga, matemoni kabatsukhanga. Lakini nutsukhanya banyasaye, matemoni kalasiebera huli. Sinjilitsa madhabahu malala kalangwa Yesu Kristo, ulanyola buleki. Bakhusekha bosi balakhahenze khwiwe, babole, "Toto, mundu uyu ali na Yesu." Kholi bahenza khu Petro na Yohana, balola kweli bandu aba babula masomo, ni bandu babula buchusi, lakini makhuba kabakhola yaka, toto bandu aba bali na Yesu. Bandu nabahenze khwiwe, bindu bitsa khukholekha khulwa luhura evanjeli iyi, nuba nukalukhana, bandu balahenza khwiwe, bahenza litala lio, mpaka ubole, "Toto, muhenze litala ili. Kweli mundu uyu ali na Yesu." Toto nuhenza khu bana aba, mundu yali na Yesu. Toto nuhenza khu kasi ya bana banyola, mundu yali na Yesu. Bomola madhabahu ka matemoni, umbakhe madhabahu malala kalangwa Yesu Kristo. Khusale. Yehova Nyasaye mutakatifu, ewe uli Nyasaye. Ivanjeli yo imali khuvira, naitiiri khu mundu, mundu wosi witiiri khu, nava naura nakalukhana, yumbakhe madhabahu kalangwa Yesu Kristo, yumbakhe vwali vulangwa Yesu Kristo, vwali vulala vwonyene, khumanya khuli nu vulechi. Mulwale ali musivitali, alahone mulira lia Yesu. Mukumba ali mulitala, ahone mulira lia Yesu. Mwana wa tindikoya, ahone mulira lia Yesu. Mwana ukhayira mukhali, akalukhane mulira lia Yesu. Mwana ubula khwibula, akalukhane mulira lia Yesu. Anyole mwana shia Yesu ne madhabahu ka khwaherwa. Injira yonyene, yulaki nubola, mushiri khureba shindu, lakini muba mureba mulira lianje, khani mwanyola. Nondi khureba mulira lia Yesu Kristo, nili lira lia Tata, nili lira lia Mwana, nili nalio lira lia Roho Mtakatifu. Lira lia Yesu lienyene ne lira lia khwaherwa, khuli ivanjeli ikhuvolanga mu Matendo ya Mitume, muliango kwa 4, luvaso lwa 12, lira lia Yesu lienyene ne lira lia khwaherwa khuhonyinywa khulio. Honye shivala shinu, honye mubulwale bwa corona, khurulitse mubulwale bwa COVID-19, khubiritse mubulwale bwa minyira cha Sitani, khurulitse mubiramo shichira uli Nyasaye, Nyasaye wonyene, Nyasaye mulala, Nyasaye uli mutakatifu, Nyasaye wa Israeli, Nyasaye wa Yakobo na Ibrahimu na Isaka, ushiri Nyasaye. Ibe nibe Nyasaye weru, khusalanga, khola bilolekhitso, shichira okhulaka nubola, biosi bia mureba mulira lianje, inze ndakhola. Kambula khusaba, Roho wa Nyasaye akhusabire, mulira lia Yesu Kristo, naye Nyasaye weru. Amen. Hallelujah. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu.